Lanal Banjarmasin terus melakukan pemerataan vaksinasi maritim dosis pertama wan kedua pada warga kota wan pesisir wilayah Kalimantan Selatan hingga musim pandemi COVID-19 benar-benar dinyatakan berakhir. Pemberian vaksinasi jenis Sinovac yang diikuti 189 urang ini dilaksanakan di Balai Pengobatan Lanal Banjarmasin oleh tenaga kesehatan sekaligus tim vaksinator dari Lanal Banjarmasin sebanyak 12 personel, baisukan Rabu 13 Oktober 2021. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Lanal Banjarmasin terus melakukan pemerataan vaksinasi maritim dosis pertama wan kedua pada warga kota wan pesisir di wilayah Kalimantan Selatan hingga musim pandemi COVID-19 benar-benar dinyatakan berakhir. Ini sebagai bentuk wujud wan aksi kerja nyata dalam mendorong wan mensukseskan program pemerintah untuk memerangi wan mencegah kasus terpaparnya wabah COVID-19 dengan menyelenggarakan serbuan vaksinasi secara massal. Pemberian vaksinasi jenis Sinovac nang diikuti 189 urang ini dilaksanakan di Balai Pengobatan Lanal Banjarmasin oleh tenaga kesehatan sekaligus tim vaksinator dari Lanal Banjarmasin sebanyak 12 personil, baisukan Rabu 13 Oktober 2021. Sebanyak 189 urang nang diberikan vaksinasi pun aman wan sehat. Danlanal Banjarmasin Kolonel Laut P Herbiantoko M.Tr.Hanla didampingi Ketua Penyelenggara Mayor Laut KW Dokter Mutia Indra Sakti, wayah melakukan peninjauan, memadahkan kegiatan vaksinasi massal ini akan terus digencarkan dengan tujuan agar pencapaian terciptanya kekebalan kelompok nang maksimal di elemen warga cepat terwujud secara totalitas. Bagi warga nang sudah bervaksin, baik dosis pertama wan kedua, diharapkan tetap mematuhi protokol kesehatan dengan ketat sebagai salah satu kunci keberhasilan untuk menghentikan laju penularan virus wan memutus mata rantai penyebarannya. Pertama di mana? Di sini juga, Bu, ya? Didi, seseorang pelajar di Banjarmasin, wayah ditakuni mengaku sangat senang lantaran sudah mendapatkan pemberian vaksin nang kedua. Didi pun mengucapkan terima kasihnya pada Lanal Banjarmasin nang sangat peduli pada warga supaya terhindar dari penyebaran COVID-19. Vaksin ke sini yang keberapa, Di? Yang kedua. Yang kedua. Emang disuruh ke sini atau dari sekolahan yang menyuruh, Di? Memang disuruh sini. Memang disuruh ke sini. Vaksin ini buat apa, Di? Memang wajib dari sekolahan atau gimana? Wajib dari sekolah. Diwajibkan di sekolahan. Serbuan vaksinasi yang diselenggarakan ke-46 oleh Lanal Banjarmasin ini sudah mencapai 15.580 orang atau 1.558 vial, dengan hasil nang signifikan menunjukkan bentuk komitmen wan kepedulian dalam menekan serta mengurangi angka terpaparnya dampak dari wabah COVID-19.